ХӀадураб жо гьечӀо. Алъе ккарав чиясул нилъер шекеги. Дол салфеткабиги, дол чакарул пачкабиги, чадалги. МустахӀикъаб бакӀалъе, пайда бугеб бакӀалъе. Гьеб лъикӀлъа гьедин тӀадаб гьалъал. Хадуги данде лъурахъ хӀел-хӀебаталъ рисвачинал хӀукмаби. Дида ракӀалъаб буго гьанир релълъинарилаха. Дида сасаре рагӀаразги релълъинал гьурал руго, гьуручӀиялги руго, нужги дие кумек гьабе хӀалайчӀа. Хасго рушабазда пакетал тӀияб бугищ, гидабги ба руцӀцӀилда гьебги, иншаллагь. Жабула хутӀараб кинабго хадуба, маслихӀат гьабуна муфти кӀудияс пророкаги була араб жо буго, тӀалаб. ГӀади рахъине хӀакъла. Иншаллагь. Гьаниб динасул васаб вая, асунни жинирго хӀалкил васла. Аб хварав чиясе пайда бугеб жо гьубулеб ургъинана динизаби, садакъа кье гьукъине гуро. Садакъа гьав хварав чиясе пайда цӀикӀкӀараб бакӀалде буссинилан къурабана. Гьанже жакъа нуда асписаха, гьалдаса пайда бугел кьелилан. Гьанибги кьечӀого, гъобеги кьечӀо, телеб бисмер гуро. Садакъа кье, кигӀанин бокьани кье. Гьав хварав чиясе пайда цӀикӀкӀарабал кье. Гьеб буго. ГӀадаталда лекъал кьулани, валлагь, гӀадамаз гӀайчӀал кьечӀого, кьечӀолъа гӀадучӀалда калъуни, ягъасул щине пайда гьав хварав чияс. Гьеб буго къваригӀараб жо, гӀадат гуреб Аллагьасе гӀоло кьеле. Аллагьасе гӀоло кьенаб жо, Аллагьас, Аллагь разияб, Аллагьасе къваригӀараб кьена. Ва къурасочиталда гӀорцӀарав чиясе гьеб жо гӀантал бина. Жакъа гьаниб садакъа къурагӀачин лъесониги гьев. Гьеб жо нубичӀлъи гӀадам халкъалъа бичӀчӀинар. Садакъа кье гьукъине вала, сована, сована, сов гӀадамал. Гьукъине ванаро, кигӀан гӀемру кьелеб къурабана. Ну, пайда цӀикӀкӀараб бакӀ къурабана. Гьеб жо. Гьеб жо. Обеги. Лъинабарас гьабги чӀезабула, дубеги лъинабула, кӀиябго тӀагӀула гьадин гурелъул чӀезабугӀараб. Ал лъинарал чияс, значит, ал лъинаб чӀулухъ Аллагьасе гӀоло, лъинабали гӀадамазе гӀоло. КӀиябго чӀулухъ Аллагьас гьев дибир бисинав. Баркала, Кирим Ирбеги.